Joto no khakchang ha, tini ang nrao ni buskang video keha snam ye tui phai tongmo le kma ni kautma hing khe, chini Bru culture tang ye chámo, mchoi bchu saoh nching yo, mma mpha saoh nching yo tang ye chánangmo bai, akhe tini lasing ye chung huhba haba, kham tam ye rchahmo bai, msuhmo bai khe ye, kham bai huh tanglaimo, akhe chini Bru ni culture, dress, niyom, achar, chini Bru mkhui song, joto bodei khe kaing chung ong ye, Bru ni itihas no brom rui ye laruh tongnai khaphang ni takhu mkhu rao no skang wo khakchangmo hambai yaphaih ye nrao ni video no sisa upload khe ye ma phrung se. Are mi tini yo chung tang ye chá tongnai chini Bru ni bsing yo pho gbangma zaga wo tini lasing ye huhba haba no bera ya khe tang chá tongnai chini Bru takhu rao ni sahka wo nrao ni video no sa upload khe ma phrung phi mi se. Are mi phai di chung joto Bru takhu rao phainai chini mma mpha mchoi bchu ni saoh nching yo, adi nching yo tang chá phaimo itihas no chung Bru ong ye kau Bru salai na, akhe chung Bru ong ye rnai Bru kaing ye, tini chini kaingmala chungmala tongmo, chini somas no chung tui ye tonglai na hing ye, joto chini Bru takhu rao no pal saing ou, kla phongthou, broi phongthou, chini Bru hema joto chini itihas no chung laruhlai na hing ye. Phainai sal rao chini itihas omor rao kmuh ya ye tongnai. Tini yo joto chini Bru takhu rao no pal saing phi mi se khakchang ha. Nrao nai tong di, bosuh jora no aini video pai hoh ri ha, nrao bai buskang ni video yo malai phi nai, akhe nrao no se a kau ma kchaih phi ou, like, subscribe, share, comment nang khulai phi ja di, khakchang ha.